السلام علیکم سنگتاک، جوڑ ارے، خیر اٹ ارے؟ اللہ نمے خوش تخے انشاءاللہ۔ اللہ پاک نما عمر ٹی برکت شاغ انشاءاللہ۔ نن نما خذمت ٹی اسہ قصہ اس شاغنہ، ننے کہ ارے تینا تو سیو کیرے، و انشاءاللہ تعالی نمے دا قصہ نمے پسند بھی برو۔ نن ہر ہمیشہ نما انشاءاللہ انتظار ٹی اُن یار، اوفتے تو مچ مجلس کن۔ دا وختا بھی نما شوق آن خوشی آن بسنن۔ اس اسہ بادشاہ زمان نا، زمان نا بادشاہ اس اسکہ، دانا مار اسرہ چنکو ارٹ۔ دافتان اسہ نا پین اس صوف، ایلو نا پین اس روف۔ قدرت ءِ دا چنکو اسرہ، بادشاہ وخت اس دا ہناکہ، دا چنکاک ہندا چنا ٹی اس، اراٹی تینا اسرہ۔ تو دافتا اما تا ہنداڑے روفہ خلککہ، قدرت دافتا اراٹی اسہ جھرکی اس اسکہ، دا ہندا جھرکی داڑے چوری تسس۔ اسہ پین چناس بس ربڑ دوٹی تا اسکہ، خلک قدرت ہندا جھرکی ئے گلیل اس، گلیل تما۔ تو دا چنا ہفے ہندا چکے الا ہنا۔ تو دا چوری تا لمہ ہندا اسکہ، قدرت پین جھرکی اس بس ہندا کتام ٹی دافتا پیہا، بس دافتے ہندن خلسا کتام آن کشا شیف بٹے تا۔ تو بادشاہ زادی ہندافتے خنا، دا چنکاک بھی ہندن توار کریر، اما ننا دا چنکا تا چوری تا لمہ ءِ اسٹ اس خلک ہنا، ولدا پین انت اس چک اس بس دافتے خلک بٹک تا۔ تو دا نیاڑی دافتے خنا، اے چکے بال تس، دافتے ہڑسا ہمے کتام ٹی تخا۔ تو ہندا نیاڑی پریشان مس، شروع کرے ہوخے۔ ہوغنگ ٹی اسکہ تو بادشاہ بس خنا بادشاہ زادی ءِ کہ ہوغنگ ٹی ءِ، پائے ایتے خبر نی انت وجہ آن ہوغسہ، نے انت مس؟ پائے بس کنے آن دا ہیت آتے ہرفپہ۔ اگر ای نے پاو نی کنا پاننگے بھی ہرف۔ پائے واعدہ ءِ کنے اقرار ءِ، نی انت پاسہ پارک، آخر نی وجہ انت ءِ، انت ءِ ہوغنگ ٹی اس؟ پائے ای دا خناٹ چنکا چوری تے دافتا لمہ ءِ اسٹ اس خلک ہفے ہنا تو دا مس چوری۔ دافتا کتام ٹی پین اسٹ اس بس ہلک، دافتے بھی خلک شیف بٹے، ای ہڑچاٹ ایدے بال تسٹ کتام ٹی، تو پھگا ای کھسکٹ تو کنا چنکا چوری تا بھی حال ہندا مرو، ای ہندا خاطرا ہوغاٹ کہ کنا دافتا کہ حال دادے تو پھگا کنا تا بھی حال ہندا مریک۔ تو بادشاہ پارے، پائے نی فکر کپک، کنا نے تو اقرار واعدہ ءِ، نی کھسکس نے آن پدا ای پین برام کروفٹ۔ پائے ٹھیک ءِ بادشاہ، نی واعدہ کریس، اقرار کریس کہ کنے آن پدا نی برام کروفیس، تو کنے بھی ہم واعدہ ءِ، اگہ نی بادشاہ ہناس بھی ای نے آن پدا پین ارے ہلوفٹ۔ پائے ٹھیک ءِ۔ قدرت نا شان ءِ آخر اینو منہ وخت مس ہندا نیاڑی آخر بادشاہ زادی دا دنیا الا فوت کرے۔ تو فوت کرے، داسہ بادشاہ واعدہ بھی ہم کرینے، ولدا پین نیاڑیس اسکہ، دافتا اراٹی بسکہ، رزان تا سلاکہ پچاتے، داسہ ہندا مات آتا خذمت ءِ، ہندا نیاڑی ہرا مستان خذمت کریکہ تو ہندا کیک۔ بادشاہ ہرا واعدہ اس کرے، داسہ ورنا او بندغ اس تو ارے، لیکن واعدہ کرینے، واعدہ نا زیہا برام بھی کپک۔ مچہ گیشتر مسر مارکوک، داسہ ہندن چرینگرہ، تینا مچہ اوکا ایڑکا چنکو مچٹو کاریم بھی کننگ ٹی ءُ۔ تو ازدیس بادشاہ ءِ ہندا خیال تما، یار داسہ مارکوک گیشتر ءُ نو، اگہ اوفتان اجازت ہلیو کنے اجازت تیرہ تو گڑا ای برام اس کیو۔ تو ازدیس بس ماتے پائے با، ای نمے آن سلاہ اس ہرفیوہ، کنے اگہ اجازت تیرے گڑا ای ہندا کاریم کے۔ پائے پارہ با انت سے؟ پائے ہندا خاطر آ ایسر مے کہ کنے ای ورناؤ بندغ سے اٹ، نما اما کسکنے، داسہ نم بھی مچہ گیشتر ارے، کس نا محتاج تو افیرے، لیکن نما خذمت ءِ بھی دا نیاڑی کننگ ٹی ءِ، بھاز ہمو لمہ نما پچاتے نما بھی سلیک، خذمت ءِ نما کیک۔ اگہ کنے اجازت تیرے تو ای برام اس کے۔ پائے ہو با اجازت تینہ، لیکن ننا پاننگ نا مطابق برام کیس، ہندا نیاڑی کہ ننے خذمت کیک، ننا پچا سلک، گڑا نی ہنادے برام کرک، انتئے ننے دا بھاز سانبیک ننے۔ بس، پائے ٹھیک ءِ، داسہ نما پاننگ آ ہنادے۔ تو پائے ٹھیک ءِ، داسہ نما پاننگ آ ہنادے برام کرے۔ قدرت نا شان ءِ دادے کہ برام کرے، داسہ وری مائی دا چنا تے ہچو غرض کپک، انجا ءِ اوکا ایکا چھڑیک، داکا بادشاہ داہی مریک، داہی چھڑیک، ای آتا دڑکو کیک تا اوڑے ایڑے۔ تو مارکوک کرار پائے داسہ اے وخت انا نا دانا خذمت کننگ، داسہ چھڑیک، داسہ امہ کریر توم ایلم، پائے داسہ نن مچہ بھلو بھی ارین، پیشنگن ابا نا بادشاہی ءِ الینگ کان پین تین تینا روزگار کن پوریا۔ پائے ٹھیک ءِ۔ توم ایلمک بش مسر، راہی مسر کسر اسیٹ۔ چکسا منزل کرسا، کرسا، کرسا بس او ارا کسر و اوار تمک و ہنداڑے اوندائی تما تا۔ داسہ چنکا ایلم بھلا ایلم ءِ پاننگ ٹی ءِ، پائے دا داسہ ہندن کہ ہنداڑے اوندائی تما، دا کسہ تا ہنداڑے خاچن تولن، ننکان خاچن ہنداڑے صاف تما، گڑا وری کان مستی آبادی سے ٹی۔ پائے ٹھیک ءِ۔ آخر اٹ ہنداڑے توسر، انت اس کنوکو اس کنگر، گڑا سلاہ ہندا مس، چنکا ایلم پارے پائے دا کسہ تا اواکو بھلو کسر اسے، داڑا نہار جھوجھک بریک بندغ ءِ، داسہ ہندن کین، اسٹ ننا خاچے، ایلو ننا تولے ڈپٹی تے۔ انتئے کہ نہار اس برے یا جھوجھک اس تو ایدے سمائے ایلوفتن، ولدا اودے تو ہلک او گڑا خاچے ولدا ایلو تولے۔ پائے ٹھیک ءِ، داسہ امر کرے، بھلا ایلم ءِ پائے داسہ نی خاچک، ای تولیوہ ڈپٹی آ، پائے ٹھیک ءِ۔ بھلا ایلم خاچا، دا توسنے ہنداڑے انتظار ٹی، قدرت بس ارا چک توسر۔ ٹھال اسے آ اسہ چک توار کرے کہ کس اس کنے ہلے، خلے، تھڑے، سوتکہ کنے، او بندغ ءِ بادشاہی ملیک۔ بادشاہی اس ملوتن۔ ایلو چک توار کرے کہ کس اس کوشست کے اگہ بسم اللہ کے، ہندا دا درخت ئنا بھنڈ ئنا ماس ءِ خوتے تو داڑے دنیاس بھی ارے۔ ایلو چک توار کرے کہ دا بھنڈ ئنا ماس ءِ خوتے داڑے اسہ دنیاس ارے۔ تو قدرت دانا مونا تما، ہندا چک ءِ خلک۔ چک ءِ خلک تھڑے، ہندا چک ءِ ہرا پارے کہ کس اس کنے تھڑے کنے تو دادے بادشاہی ملک، دادے تھڑے جوڑا کباب کرے، تیار کرے تو ایلم ءِ بش کرے کہ داسہ بش، نا تغ بھی پورو مس، کنا خاچنگ نا ٹائم ءِ۔ تو تس تہ سو آن ہندا ایلم بھی کنگ، ایلم تو بھی ہندا قصہ ءِ کرے کہ دا چک دہن پارینے کس کنے، کنے تو بادشاہی ملو تہ۔ داسہ نی ہندن کہ کنے تغ ہلکنے، ای خاچوک، پائے ہو ٹھیک ءِ۔ تو چنکا ایلم خاچا، اید بھی قدرت ہڑسینگا، ایدے بھی تغ ہلکہ، دانا رہا خاچا تنگان ہنار توم ایلمک۔ تو اسہ بھلو دوش اس اژداس اسکہ، بس ہندا چنکا ایلم ءِ نا ساہ ءِ کرے کشا، الا ہنا دوش۔ صاف تما دا ایلم سما کرے کہ دا ایلم سما کپک، ہرا دا مون ایمون کرے تو اللہ دادے صاف۔ تو داڑے ہچو وسیلہ الوکہ کہ دا کڈ کننگ نا، تو تینٹ ہموکا ہرفے خل مانٹ ٹی درے بٹے ایلم ءِ تینا، الا ہنا۔ ہندن چکیسا چکیسا منزل کرسا ہنا، ہراڑے کہ ہنا ہمو بادشاہی ٹی اسہ نہار اس اسکہ، او کرے دیگر آن مست ہر کس داخل مسکہ تو گڑا دافتے ہنا ہر کس تینا گیڈ آتے ٹی توسرہ، بات ءِ بند کریرکہ۔ اگہ دیگر آن کس پد ہناکہ شار بند مسکہ تو دا نہار کہ ارے چرینگاکہ، ہرا بندغ پیشن مسکہ دادے کنگکہ۔ تو ہندا دا کہ ارے الا ہنا ہمو دیگر آن زرس مست سر مس ہمیڑے۔ تو ہنا اسہ حویلی سے ٹی، دادے بھی شار بند کریر، پائے با داسہ دے اڈ کرے، داڑے کس چرینگوک اس افک، نہار کنیک۔ تو رہینگا ہنداڑے، ننکان مس ہندا مخلوق تو لودے دے تما۔ قدرت لودے دے تما ہندا کہ ارے بادشاہ کہ ارے ہمو جاگہ نا فوت کرے ہمے دے آ۔ بادشاہ ہندا وصیت ءِ تینا کرسس کہ ای کھیوک لیکن کنا چک اس ارے مالات نا تہٹی، خرنو طوطا سے، دادے نم یلہ کیرے، دا ہرا بندغ نا کاٹم آ ہنا توس تو کنا بادشاہی داسہ ہمونا ءِ۔ ٹھیک ءِ، دا بادشاہ دفن کریر، منہ دے توسری کتن، اوکا پدا پائے با داسہ بادشاہی نا کوشست کبو کہ بادشاہ دیر کن۔ پائے با بادشاہ تینٹ حکم کرینے، اونا طوطا ءِ یلہ کروئی گڑا ہر کس نا کاٹم آ توس۔ تو ہنار طوطا ءِ یلہ کریر، قدرت ءِ ہندا طوطا چرینگسا چرینگسا ہندا ای مارکو نا کاٹم آ بس توس۔ تو دا حیران مسو یار، دا امرو خبر اس، دا ہرانگان نا بروکو اس، چنا سے خننگک مہانڈر تو، تو واقعی بادشاہی ءِ چنا سے، لیکن پین تین نا سے۔ ولدا چک ءِ ہلکر دریر یلہ کریر، ولدا یلہ کریر، چرینگاس بس۔ چار پنچ چکر کریر، دا چک چرینگ ہندانا کاٹم تس دادے بادشاہی ءِ۔ داسہ دا خوش ءِ ہنداڑے تینا بادشاہی تو، بادشاہی ءِ چرفے، قدرت ءِ اودے ہلک اسہ جوگی منٹ پیشنگاسس تو ہنائی کسر اٹ بسرک، ہنداڑے بسو ہراکہ درخت ئنا ماسا دا چک ءِ خلکس ایلم ءِ تینا تسس، ولدا ایلم تہ کس کس ہنداڑے بسر، ہندا جوگی ءِ چنکو چناس اسکہ، ہندا نا نظر تما۔ ہندا جوگی نا چنا نا نظر تما، پائے ابا داڑے بندغ اس کھسکنے۔ پائے ہرادے؟ پائے اودے او خل منٹ ٹی ءِ۔ تو دا جوگی بس خناتن ہرا، پائے یار واقعی کھوکے۔ تو ہندا چنا توار کرے، پائے ابا ہناد کہ ارے کھستنے زندہ ءِ۔ ہنادے ٹکا جوجک اس کنگنے، نی ابا نی دا جوجک آتے تو دم دس کیسہ، ہنادے کر کوشست اس۔ پائے ہو۔ تو گڑا امر کرے، دا توس جوگی شروع کرے مرلی خلنگے، قدرت ہمے آئی دا پیشنگا۔ ہمے پیشنگا تو دا ہنداڑے کڑو تس، اودے دم دس کرے تہ پارے کہ دا شخص کرے، دا نوجوان کنگنس، ہندادے زندہ کنے ایتے داسہ۔ ایہن ایلو فنے مرلی خلوٹ۔ گڑا ہمہ کرے، اے ہندن ہفک کرے، ہمو چنا ئے ساہ تما۔ اے سما کرے بش مس، دا ہندا جوگی ہرفے خلس ہندا خلک دوشہ نا کاٹم ٹی تو دا دوشہ ہندا کاٹم آن ہلیس لٹک اسکا برابر کھپ مس، کھپ تہ ہین تما۔ تو دا دوشہ کہ کھپ مس، تو داسہ مارکو ءِ پائے با، نی الین ہرانگان اسے؟ پائے با، ای کہ ارے دہن کنے کہ کہوکوس اسٹ، ارے اسکو زند ئس انت کہ داسہ نی کنا باوہ ئس، ای نا مار اٹ، نے تو اوار مریو، ای ہرا ہنوٹ۔ پائے با ای ارین مانڈری سے اٹ، نن وخت اس دوشہ نا بھی سو کنینہ، پین جانور نا، نم کرے کنپیرے، نے تو اللہ مدد ای تین تو تخنگ کپرہ نے، واقعی کنا الواد تو مسوسہ لیکن ای کپرہ نے۔ تو الا تہ آخر اٹ ہنا راہی مس، دا ہندن چکسا ہرا ایلم ہنا دا بھی ہنا قدرت ہموئی شار اٹی۔ تو شار ئنا قانون اس دیگر آن زرس مست ہر کس سر مس تو اوفتے جاگہ غاتے ٹی کیرہ بند، ہر کس اگہ اوکا پد بس شار بند مریک تو دا نہار بریک کنیک۔ دا مارکو قدرت دیگر آن پد ہنا، شار بند مسس، ہموئی شار ٹی پیشنگا۔ بس دہن اودے معلوم اف کہ کنا ایلم ہنداڑے کہ بادشاہی ملانے تے۔ تو داڑے سر مس تو دا شار بند مس، دا غریب داسہ امر کرے، ہموڑے جاگہ سے کہ رہینگا، قدرت ہمے نہار چرینگا اچانک ہندا مارکو آ بس، دا بھی قدرت خسیا دو اس دا نہار ئے لگا، نہار تما کھسک۔ تو دا کھڈ اس خلک ہمو پاسو آ تا، ہموڑے کھڈ ٹی تینے مارکو آرام کرے۔ لودے فوج والا چکر تسرہ، پیشنگار فوج تن ہرنگ کہ ہراڑے بندغ خنانے کنگنے بسکہ با نہار تمانے، دہن کریر دا کھڈ ٹی چنکو مارکو سے۔ ہرفیر ای آن تے ایت خبر، پائے ہو بس کنے آ نہار بس، کنے بھی اللہ ہمت تس ای خلکٹ تہ کھسک۔ دا ہرار کہ بادشاہ داڑکہ بھلو انعام تخانے کس اس خلک تہ، تو اودے داخہ انعام چون، داسہ دا انعام ہندا مارکو ملو، داسہ امہ کین دادے کہ ارے خلین کھسفن تن ایہن انعام اودے ملو۔ ہلکو دادے لٹ تسو کسفر نی دے چارانگان اسس بسنس کٹیار دریر گٹر اسے ٹی مارکو ءِ بٹیر، تینے آن تو کھسفیر بٹیر تہ۔ قدرت دا گٹر نا دیر چکسا کریکہ، اسہ بھنگی اس دا گٹر ئے صاف کریکہ، ہندا صاف کننگ اٹ دہن کریکہ اللہ دا چنا سے پر داٹی ساہ ارے۔ کشا تہ تخا مسن، تخا تہ دا با بامس آن ہنا دیک دہنا پیشنگار ہرے آ سنبھال کرے۔ پائے ایت خبر دا امر امر، پائے بس دہن کنے انت کریسسو ہلکر داڑے داسہ، پائے داسہ ہرائی گڑا الے ہنک، پائے ہرا ہنوٹ داسہ ای نا مار مریو نیتون اٹ۔ پائے ٹھیک ءِ مرک۔ آخر اٹ دا ہندا مارکو ءِ پائے داسہ ہندن کہ داکا پیسہ تیوہ نے ہنہ، اے شار آن سو ہلتہ تہ، دا مارکو کہ ہنا ہنداکان فوجیک خنار تن۔ خنار تہ خننگائی تو پائے دادے تو نن کھسفین، دا تو زندہ ءِ، تو داسہ ننے آن انعام ءِ دیک، تو ایہن انعام ءِ نن اینکان ہلکن بادشاہ نا حکم ءِ۔ آخر اٹ پائے دا کھسپک داسہ امہ کین، دادے ہلکو پائے داسہ دین ہندنو جیل اسے ٹی شاغن تاکہ زندگی بھر پیشن گدریار تہ مچھ ئنا جیل ٹی۔ مارکو ءِ دریر ہمیڑے جیل کریر۔ دا بھنگی ہرا ہرا افک یار، پین نا چنا اسک آخر اللہ نا۔ قدرت آخر نیٹ دا ہند مس مس اسہ واپار اس اسکہ، بھاز پیسہ دا تاجرو بندغ اس اسکہ، دا دریاب اسکہ، دریاب آن ہیپار اسرہ، دانا جاگہ ہینگان تینا بیڑی ٹی بسکہ، داپار دکان اسکہ تہ داڑے بھی واپار کریکہ، وری دا دکان تان تینا سامان دریکہ ہینگی۔ قدرت اسہ سامان ہرفینے ہنائی بننگ ٹی ءِ، دریا نا تہٹی آخر چھول اس بس دانا کہ ارے انت نا بیڑی نا جندے آؤٹ کرے۔ تو دا ہمو وخت آ خیرات اس کرے کہ اے اللہ کنے داکا بچفس، ای کہ ارے خیرات کروٹ اسہ انسان اس تھڑوٹ نا در ٹی قربان کروٹ۔ بندغ اس قدرت دادے اللہ پاک بچفے تو داسہ دادے خیرات کروئی اسکہ یار کنے ہراکا بندغ ملو۔ تو ہندا فوج ئنا پاسوئی، ہندا جیل ئنا پاسوئی ہنا کہ کنے دہنو بندغ ئس ہلوئی، پائے یار داڑے ارے اسٹ ئس دادے کس کوئی واہ اف تن، دادے بہاٹ تینے ہلک ہیس تہ بہاٹ داسہ تھڑیوہ تن۔ تو ہنداڑے کہ ہیس تہ ہندا بیڑی نا رہا، پائے داسہ ای نے خیرات ہلکن تھڑیوہ نے، پائے داسہ نی ہندن کک کنا تھڑنگ تون نے کاریم ارے یا نا کہ ارے بیڑی اسٹارٹ کن تیار مرے۔ بیڑی اسٹارٹ مس تو تیار مس تو بس کنے تھڑنگ نا ضرورت افک۔ تو دا بسم اللہ کرے دھک ئس دوئے تینا خلک بیڑی تہ راہی مس۔ پائے داسہ بس ای نا مار اٹ، کنے کس کوئی کس افک، کنے نی تو قیمت اٹ ہلکنس ای نا مرے، پائے ٹھیک ءِ، دادے تینا مار کرے، خوبصورتو چناس اسکہ۔ امر کرے دادے دکان اس درے تس تہ، پائے داسہ دا دکان ئے چلف داکان۔ ہندن ہندن مس آخر نیٹ دا امر کرے قدرت ہمے کہ ایلم نا تہ ہراڑے کہ بادشاہی اسکہ ہمو مست ئنا بادشاہ نا مسڑ ئس اسکہ سخت خوبصورت ءُ۔ ہنداڑا ہنائی مارکو نا نظر تما ہمو کہ یار دا خوبصورت اسے، تو دا ہنا کہ ارے واپارے پارے کہ داسہ کنا باوہ اس کنا رشتہ ءِ کرف، دکان تو کنے تسس دکانداری، کیسہ دا ءِ کنے رشتہ ہمو ہیپار نا ہرا کہ بادشاہ ارے ہندا نا مسڑ ءِ کنے ہرفیتے۔ پائے ہو، ہنا آخر نیٹ ای کہ تا سانگ خواہا۔ اے ہو کرے مال تس دنیا پیسہ ایڑ تو بھاز اسک، بھلو تاجر اس اسکہ ہیپار دریاب آن ہیپار دکانک تا داپار بھی اسرہ۔ تو دانا ہیس مار نا کرے نکاح ءِ۔ گڑا ہرا سوچ کرے کہ داسہ کنے پین افک کنا ہندا ملکیت ءِ دا کرو آخری کہ مالک تہ بھی او مرو۔ داسہ ہندنو طریقہ اس کیو داڑان دا دکان ءِ ہندن مچٹ مچٹ آ بند کیو، بابا کھٹفس داڑان دکان آ کشف۔ ٹھیک ہے سائیں، امر کرے ہندن دا اوکا ایڑے کم کرسا، ایکا کرسا، آخر دا دکان ءِ درے کھٹفے، پائے با نی دکان ءِ کھٹفس، بس داسا خرک آن دا دریاب آن ہیپار وری ہمینگان نے دکان اس تیو، داڑے نی کھٹفس۔ سوار کرے تہ اودے چنا تہ ہندا لانچ ٹی، ہنار دریاب نا تہٹ ہننگ ٹی اسرہ، تو ہنداڑے تینٹ ہندا تاجر توار کرے، یار ابے داخسو دیر ٹی خننگے مچھی اس، تو دا مارکو دن ککڑ کرے دھکہ تس مارکو ءِ دریاب نا تہٹ ہنا مار۔ مائی ہرا کہ دا انت ظلم اس کریس، پائے بس ہمودے کہ ہنا او مچھی آ دوئے بٹے خیر مچھی چھکا تا کہ امر، پائے نی دھکہ تسس، پائے آ۔ درے ہنا ہیپار آخر نیٹ قدرت دا دریاب نا تہٹی تما، اللہ ءِ بچفوئی ہندا دریاب نا تہٹ قدرت ہموئی طرفا دادے ہنوئی اس ہمو طرفا دریاب زندہ ظاہر کشا تہ، لیکن دانا با بامس پر مسسو دیر آن، اسہ دھوبی نیاڑی اس اس تکہ پچ سلنگ ٹی اس۔ خنا تہ سبحان اللہ امرو چنا سے، یعنی کھسکنے تینے آن ایس مسن تخا تن جھٹ اس دا با آن تہ بامس آن تہ دیک وار وار قدرت، آخر مچ سرا ہرا دا نیاڑی کہ یار دا تو زندہ مس۔ آخر نیٹ اوکا پدا حال حقیقت ءِ تہ ہرفے، پائے دہن دہن بسٹ بس ای ہندا دریاب ٹی، داسا نا، پائے کنے داسا ہرائی، پائے داسا نا الواد پنے ہرائی ہنوٹ دیر آ تینا۔ داسا ہندا دھوبی خوش مس، داسا ہنداڑتو بلہ تو نے ہندا دا انت کیک پائے، داسا بلی کنے ہندن کرک، ایہن تو داسا ای مار ئس نے تو ٹھانپرہ، داسا ہندن کہ کنے مسڑی او ویس ایتے ای نا مسڑ مریوک، پھلی اس شاغ کنے دا خفتے کنا گڑاسے خل والیس کپس داغان شاغ اینگان۔ پائے ٹھیک ہے، ہیس سرخی مرخی خلک تہ، والی شاغا تہ والیس داغان خف ٹی ہینگان۔ بامسے تہ خلک پھلی ککس یا ہنداڑے تس تہ، داسا مسڑ ئسے، داسا مسن تو گوازی کیک پارہ کھسہ شاغک۔ تو کھسہ کہ شاغک تو ہمے بادشاہ بنگ کہ یارہ دا کھسہ شاغک، پارہ کھسہ ٹی ہندن پائک کہ اسہ بادشاہ مسنے، دانا مار اسٹ صوف ایلو خوف مسنے، ہندا کھسہ ءِ شاغک۔ تو اے مارکو ہرا کہ صوف ای اٹ خوف کنا ایلم ئسکہ، داسا دا کھسہ ءِ ننا شاغک، ہندادے نن ہترفن، ہخس کہ پیسہ ہلیک، ہندا بلہ ءِ ہندا چنا تو اوار ہترفن۔ تو درفینا بلہ ءِ ہندا چنا تو پائے نی تون کھسہ، پائے ای سائیں کھسہ شاغیو، کنا شرط ارٹ اریر، ہندافتے پورو کروس گڑا۔ پائے انت؟ پائے اسہ شرط کہ ہندادے کہ دا درست شہر ئنا کہ ہخس کہ ورنا نرینہ ارے دافتے کل ئے اسہ جاگہ جمع کروس۔ پائے ٹھیک ہے۔ ہو اودے کہ پین۔ پائے ایلو ہندادے شرط کہ دا کچاری آن کوئی کسے بش مننگ۔ تو بادشاہ پائے کنے قبول ءِ۔ تو خواہفے ہیس تہ تو دانا ہندا چک خلک ہراکہ تاجر اودے دیر ٹی بٹیسس تو ہراکہ ہمود افک۔ تو بادشاہ ءِ پائے ہلہ دا گڑاس تو افس، پائے فلانا بندغ افک ہمو تاجر کرے، پائے اونا انجو برام ءِ۔ دا امر کرینے، دا داسا ہمو ہمے دے کہ تیار کرینے، ہندا مارکو ءِ بٹے، ہندا نا زائیفہ ءِ برام کیک۔ پائے اونا برام ءِ بننگ کتو۔ دا پائے گڑا ای کھسہ شاپرہ، اودے ہتنس انتئے، ہرانا ای پارینے کل ئے ہترس۔ تو یکدم سپاہی تے گدریا پائے ہنبو ہلبو ہتبو تہ۔ ہنارے کہ ہلکو تہ پائے نی، پائے کنا برام ءِ، پائے کہ بادشاہ نا حکم ءِ، نہ تو لخینے خلینہ۔ تو مجبور کریر ہیسو تہ بسو۔ داڑے کہ توسو تو دا ہندا شروع کرے کسہ ءِ تینا کہ اسہ بادشاہ اس اسکہ، دانا ارا مار ئسرہ چنیککو۔ تو ہندافتے تینا بادشاہی ٹی اسرہ، اسہ چک ئس کہ ارے اوفتا اراٹی چوری تسس، جھرکی ئس۔ اسہ دے اس اسٹ اس بس ہندا جھرکی نا جند ءِ چناس خلک تہ گلیل ئس، الا ہنا۔ تو دا چوری تا لمہ کھسک تو پین چک ئس بس ہندا کتام ٹی شروع کرے دا چوری تے خلسا شیف بٹے جند تے ہنا کتام ٹی توس۔ دا مارکو تا لمہ خنا پریشان مس تو آخر او چک ءِ بال تس ہرفے چوری تے واپس کتام ٹی تخا، جند تے شروع کرے ہندا دروازہ ءِ ہوخے۔ بادشاہ کہ بس پائے ایت خبر نے انتے انتے ہوغسہ؟ پائے بس کنے آن او ہیتے ہرفپہ۔ دہنو کہ ارے اسہ منظر اس خناٹ داسہ ای نے پائے خن کنتو پارک، پائے وعدہ ءِ کنے کہ نے ای پاوک، نی ہمر کہ پاریس ای وعدہ ءِ کنے ای ہمو نا ہیتاتے قبول کروٹ، زائیفہ ءِ تینا پارے بادشاہ زادی ءِ۔ تو بادشاہ زادی پارے کہ ای دا چک ئنا حالت ءِ خناٹ دافتا، دا چوری تا لمہ ءِ اسہ چناس خلک تین کہ درے ہنا، ولدا پین چک ئس بس دافتے ہرفے کتام آن شیف بٹے جند تہ ہمو جاگہ ءِ دوئی کرے۔ تو ای واپس ایدے بال تسٹ ہندا چوری تے ایڑ تخاٹ، تو پھگہ ای کھسکٹ کنا چوری تا بھی حال ہندا مرو۔ پین اسٹ بروس نی برام کروس کنا چنا تے کشور، ای ہندا خاطر آ ہوغٹ۔ پائے کنے وعدہ ءِ کرے نے آن پد ای ہڈ آن برام کروفٹ۔ اگہ ای کھسکٹ گڑا پائے نی کھسکس نے آن پدا ارے ای بھی کروفٹ۔ تو قدرت بس ہنداڑے مس، داسہ مستی بفک کنے، وا تس تہ پیسہ تس تس بلہ ءِ پیسہ تے، بلی پائے بے بخت آخر نی یکی کسہ شاپیسہ انتے شاپیسہ؟ پائے شاغیوہ تہ۔ ہلک پیسہ بلہ ءِ تس داسہ شروع کرے۔ تو امر کریر آخر اٹ ہندا منہ دیس مس بادشاہ زادی دا دنیا ءِ الا۔ دا چناک چوری مسر، داسہ ہندافتے اسہ نیاڑی ئس ہمے وختا لمہ نا تا ٹائم ٹی دا ارا ءِ تا بسکہ، صاف کریکہ، روفہ خلککہ، ہندا چنا تا پچ آتے کل ئے سلاکہ، صاف کریکہ تا۔ تو دا ہندا نیاڑی دافتا پرورش ءِ کیک، آخر نیٹ ہندن ہندن دا مارکو مچہ بسو، گیشتر مسو۔ تو بھاز باوہ تا بیرہ سوچ کرے، یار اگہ داسہ داہن چرینگر تینا لائق ءُ، مچہ تینا کاریم اس کننگ کور۔ تو داسہ باوہ نا، بادشاہ نا مونا تما ای سلاہ کیو، ماتو کنے اجازت تیرہ تو ای برام اس کیو، کنا ٹائم پاس مفک داڑے۔ خواہفے ماتے ہس پائے، اگہ کنے اجازت تیسہ تو نن ای برام اس کیو، نمے تو سلاہ کیوک۔ پائے، ہو با، برام کننگ کہ نن اجازت تینہ نے، ٹھیک ءِ، لیکن ہندا نیاڑی ءِ کر کہ ہرا ننا خذمت ءِ کیک، نن ہنداڑکہ اجازت تینہ نے۔ پائے، ٹھیک ءِ۔ بس اوکان مستی تپہ نا تہ پارے، تسو تہ پیسہ غاتے بلی ءِ، پائے، پار نواسے، پائے، بلی، پائے، انتے پاپیسہ نواس، انتے نے، کسہ نے، پائے، پاوہ تہ۔ پیسہ ملسا داسہ ہندا کترسا کیک۔ تو امر کرے، پائے، داسہ ہندادے کہ برام کرے، داسہ برام آن پدا وری قدرت ءِ داسہ چنا تے بوز اٹ خلیک، منیپک تا، اوکا دڑکو تیک، اوکا کرینگ تیک، وخت اس ارغ تفک تا، دا ءِ بادشاہ ءِ، دا ہنٹ ہلیک۔ تو دا چناک ہرار یار، دا مہالو نا تہ مہر دا اسکہ، داسہ کہ باوہ ننا برام کرے، دانا حال ءِ، دا سلاہ کریر، توم ایلمک الینہ کانک۔ راہی مسر کسر اٹ ہندن خلسا پرغسا منزل ماڑسا بسو اسہ جاگہ سے کہ شام تما تا، ارا کسر اسرہ اوار تمار ہناک اواتے ٹی شام تما تا، سلاہ کریر پائے دا داسہ ہنداڑے خاچن اوندائی تمانے پگہ دے تما ایلونو۔ پائے ٹھیک ءِ۔ صلاح مس ہندا کہ داسہ خاچنہ داڑے۔ چنکا ایلم بھلا ءِ پارے پائے دا کسر تا نیام ءِ، داڑے بلا دوشہ دا ءِ بروکو مریک۔ داسہ اسٹ ننا خاچے ایلو چوکیداری کے، وری ہراتم اودے تغ ہلک ایلو اودے بش کے، گڑا اے وری تول داڑے۔ پائے ٹھیک ءِ، بھلا ایلم پائے داسہ نی خاچ ای تولوک۔ پائے ٹھیک ءِ، بھلا ایلم خاچا، دا ہنداڑے چوکیداری کیک، چنا ایلم کننگ ٹی ءِ، بس ارا چک توسر ہندا درخت ئنا زیہا۔ چکاتان اسٹ توار کرے کہ اسٹ ئس کنے ہلے تھڑے سوئے ننا کنے اودے بادشاہی ملیک۔ ایلو توار کرے کہ دا درخت ئنا ماسے کس ئس خوتے داڑے دنیا سرے۔ تو دا امر کرے، ہندا چک ءِ ہلک ہرادے بادشاہی ملوک اسکہ، اودے تھڑے بھی ہم سوئے تہ کباب کرے، ایلم نا تغ پورو مس، اودے بش کرے پائے دا داسہ بشہ، دا سو اسے داڑان کنک ای شکار اس کریٹ، کن، گڑا نی داسہ ڈبتی آ تول کہ ای خاچیوہ۔ پائے ٹھیک ءِ۔ کنگر سو، آخر اٹ خاچار تنگانے، اے ایلم بٹے تینے چنکا تنگان ہنا، دا بھلا بھی بٹے تینے رہا تہ تنگان ہنا۔ تو پائے اوکان مستی تپرہ تہ، ولدا ہڑسے آ کس پیسہ تستن۔ تو پارے کہ دا ایلم کہ خاچا، قدرت دا تغ ٹی اسکہ اسہ بھلو ہژداس بس ہندا چنکا ایلم نا کہ ارے دم ءِ چھکا ساہ ءِ تہ کشا درے ہنا۔ اے ایلم سما کرے دے تما کہ ای تنگانٹ، ایلم بھی تنگانے، دامون ایمون کرے، اللہ ایلم ءِ ساہ افک۔ داسہ مجبور مس، امر کیو، کنتو ہتھیار اف، کھڈ کننگ تپرہ، ہفے خل منٹ ٹی ایلم ءِ بٹے جند تہ راہی مس۔ چکسا منزل کرسا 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 اسہ بس بادشاہی سے ٹی۔ تو اوڑے بنک کہ دیگر آن زراس مست کس داخل مرے تو اودے جاگہ ملیک، آرام کیک، اگہ متو تو دا شار درست بند مریک، داٹی اسہ نہار ئس ارے بریک، ہمو بندغ ہراک پیشن مس اودے کنیک۔ تو دا قدرت مارکو کہ ہرادے کہ ہنا اودے ٹیم ملا، او مہالو ہنا شار نا بندی آن سر مس تو ہنا جاگہ سے کہ بند کریر تو ہمو شار ٹی نن تما، لودے قدرت ہنا بادشاہ کہ ہنا علاقہ نا اسکہ دا فوت کرے۔ او بادشاہ ہنا حکم ءِ کرے کہ ای کھسکٹ کنے آن پدا کنا اسہ مالات ٹی طوطا ئس ارے، دا طوطا ءِ نم یلہ کیرے، ہرانا کاٹم آ توس کنا بادشاہی ءِ اودے تیرے تہ۔ سائیں، داسہ ہنداڑے فوج والاک پائے سائیں، دا انت ہیت اسے الیبو تہ دا اینو کس اسے خلق او فوج بیتان اسے نا لخے، اینا حکم اسکہ کہ ہرا سرا خالص لخے، خلق اسے نا تا لخے۔ تو قدرت اٹ دا چک ایلو دے یلہ کریر، چک چرینگا چرینگا ہندا مارکو نا بس کاٹم آ توس۔ ولدا ہلکو چک ءِ پائے، دا تو پین تینا بروکو سے امر ننا بادشاہی مرے، وری چک ءِ ہندن چار پنچ چکر تسو چک ءِ یلہ کر چرینگ بر ہندا کاٹم آ تسو دادے بادشاہی ءِ۔ دا تینا ہندا جاگہ خوش ءِ، قدرت ءِ آخر اٹ جوگی اس پیشنگاسس، ہموئی کسر اٹ بسکہ تو ہنداڑے کہ ارے بسر، اوڑتو چنکو چناس اسکہ، ہندا سیخا ٹی درخت ئنا توسو، ہندا چنکا چنا نظر تما پائے ابا، اوڑے کہ ارے کہوکو بندغ اس تمانے۔ بس ہُرار کہ سبحان اللہ شاہزادہ او چنا سے کھسکنے۔ تو ہندا چنا ہُرا سوچ کرے پائے ابا نی ہندادے دم اس کر، ہندا ارے زندہ ءِ۔ بس دا مون ایمون کرے تہ پائے ٹکا ہندا نا کہ ارے دم ءِ ہندا اسہ جوجک اس چھکانے، نے مانڈری سے اس، ہندادے ہمکہ زندہ کر تہ مارکو۔ ہندا چنا تہ پارے پائے کپیس تہ تو ای نے تو بروفٹ۔ شروع کرے با ہندا مانڈری ہنداڑے مرلی خلک خلک نائب آن اژدا پیشنگا، ہاکل تس زمن رے انتے اژدا ءِ کہ دادے کرے زندہ کروئی ءِ نے۔ تو اے مجبور مس ہُرا اژدا کہ کنے الیپک دا مرلی خلیک، آخر اٹ چف اس کرے مارکو زندہ مس ساتمات۔ تو ہرفے ہنداکا خلق اس، خلق ہندا انت ئنا اژدا نا کاٹم ءِ، ہندا فقیر کہ ارے مانڈی خلق تہ تو دا ہندا دا کاٹم آن ایڑا کھپ مس۔ داسہ مارکو ءِ پائے ابا الے ہنک، پین تین پائے ابا ای ہرا ہنو، نی کنا ابا اس، ای نا مار مریوہ۔ پائے آ، پائے دہن کپہ داسہ ہرو برو کہ کنے نی تو تخپیسہ کنے، اے پائے ابا نن دوشہ بھی ہلینہ، تھڑینہ کنینہ، پین جانور کرینہ، نی کرے ایہن اس، ایہن اس، نی کرے چون نے کھوس۔ نی تینا کسر اٹ ہن۔ پائے داسہ ہندن کہ ہندا دا درخت ئنا ماسے خوتہ داڑے ارے دنیا اس، خوتا ہندا دنیا ءِ کشا تس، ہرا خزانہ ءِ کہ چک پارے داڑے خزانہ سے فقیر ءِ تس۔ پائے داسہ ہرف ہن نی کنا ایہن ہن ابا اس، کنے تو کنے زندہ کریس دا نائب۔ فقیر اللہ ہنا آسودہ مس تینٹ۔ دا آخر منزل کرسا ہموئی شار آ کہ ایلم بسس، ہموڑا چھکیسا چھکیسا بس، معلوم مس تہ کہ دیگر آن مست ہرکس داخل مس تو گڑا بچے کا حالک اوکا پدا نہار کنیک۔ دا قدرت اے ٹائم آ سر متو، دیگر آن پد ہنا شار بند مس۔ گڑا توکل خدا نا داسہ نہار کنک کنے تو ایہن ایہن کنک کنے، داسہ ہنداڑے تولو پین امر کیو۔ آخر اٹ شام تما تولوکے اچانک قدرت ہندا نہار رسینگا، بس دادے بھی اللہ ہمت اس دیوے تینا خسیا لگا ہندادے نہار، نہار تما کسک۔ تو دا بادشاہ کہ ارے اونا آرڈر ئسکہ کس ئس دا نہار ءِ خلک تو دادے بھلو کہ ارے انعام ملو۔ شام تما صاف تما آخر اٹ وری فوج پیشنگا یار کان ہرن انت بندغ کنوکو ارے انت پین، آخر بسو کبا نہار تمانے۔ ہرار چنکو چنا سے، خوش مس تو یار داسہ تو نہار ءِ تو نن تینا کن کہ نن خلکنن تہ انعام ننے ملے۔ ہرار کہ دا چنا ءِ ہرفیر پائے ہو دہن کنے آ بس ای خلکٹ تہ، دا ہرار دادے ملے کمک ارے دا چنا ءِ خلکو۔ گٹر اٹ سیٹی بٹیر تہ۔ ایلم ہرا بو، ایکا بچہ، ایکا مانڈریک بچفیر تہ، داسہ ایلم کنا گٹر ٹی ہنا کس۔ تو وری ہرفے انت کرے، دافتے خلک بٹیر، ہنار بادشاہ ئے معلوم کریر کہ نن خلکن ہنا نہارے۔ تو دافتے انعام ملا، گڑا پائے گٹر ٹی کہ تما گڑا وری بادشاہ ہرفے کہ او چنا بچہ پائے دا ہمک گٹر ٹی ہنا آخر خناتن۔ گٹر ئے صاف کروکا اسکہ بھنگی ئس، ہنا خنا کشا تخا تہ پیشن آن، آخر دانا با آن بامس آن دیک وار وار ہنا، قدرت بچا، تو وری دادے بھنگی تینا ہرا یار ایلم کہ داڑے بھی بچا۔ گڑا امر کرے داسہ بھنگی پائے داسہ الے ہن، ہرا ہنوس؟ پائے پین دیر آ ہنوٹ، کنے کوئی کس افک، داسہ ای نا مار نے تو مریوہ۔ پائے ٹھیک ءِ۔ تو بھنگی دادے تس سو کہ پیسہ ہن بازار آن ہتہ سو، گڑا سو اس کن کنے۔ دا چنا ہلک ہنا ایڑے کہ فوج والا خنار تہ، اوہو دادے تو نن گٹر ٹی بٹن، دا زندہ ءِ۔ ہلکو ولدا کٹیار دیر مچھ ئنا جیل ٹی بٹیر تہ کہ کس خمتن۔ دا ہرا ایلم کہ داسہ اوڑے بھی آخر ایلم ہنا کھسک، تو فوجی تا آخر ہرا کہ سرنگ کہ کیک بس دا لخے تا خلسا کہ بٹسا کہ بادشاہ۔ قدرت نا شان ءِ، آخر اٹ اسہ تاجر ئس اسکہ، دا تجارت کریکہ، دریاب آن داپار بھی دکان تس و ایپار، اینگان ہرفیکہ، دنیا ہیسکہ تینا سامان داڑے، دانگان ہرفیکہ ایڑے۔ اسہ دے اسہ چھول ئس بس، دانا ہندا غرق کننگ کہ بیڑی نا، تو ہنداڑے کرے، خیرات ئس کرے کہ اے اللہ کنے داکا بچفیس، ای خیرات ئس کروٹ، بندغ ئسے کن قربانی کروٹ۔ تو قدرت دادے ہندا طوفان آن بچفے، دادے خیرات کروئی اسکہ۔ تو دا ایہن چرینگا کہ کنے بندغ ملے، گڑا پائے تہ یار جیل ٹی مرو کر جیلی، او داسہ ایہن پھاسی برو، نے چور قیمت اٹ ہلک ہنک۔ تو دا ہنا قدرت ہنائی مارکو ئے قیمت اٹ ہلک۔ دیوہ تھڑیوہ تہ ایلم بنگا بے داسہ ای بلہ نا کٹاتے پر کہنے پیسہ آن ہلسا کیک، پیسہ ترسا کیک تہ۔ ہرا یار ایلم ءِ کنا تاجر دیک تھڑک۔ تو ہیس بس داڑے تاجر، تاجر ءِ پائے، یار داسہ مقصد نا ارے کنے تھڑنگ یا نا کہ ارے بیڑی ءِ اسٹارٹ کننگ؟ پائے بس کنا مقصد ہندادے بیڑی کہ اسٹارٹ مرے۔ تو دا بسم اللہ کرے، دھک اس تس تن، بیڑی تیار مس، راہی مس، ہرا یرہ داٹی کرامت اس ارے۔ پائے داسہ نی ہرا ہنوس؟ پائے بس ای نا مار مریوہ، نے تو مریوہ، کنے تھڑنگ آن بچفیس۔ پائے ٹھیک ءِ۔ دادے تینا تاجر مار کرے، دا منہ وخت مس، آخر نیٹ دا مارکو نا نظر تماسس ہندا بادشاہ نا کہ مسڑ آ، تو ہندا مارکو پائے کنے ابا نکاح نا ضرورت ءِ، کنے ہمو بادشاہ نا مسڑے ہلک۔ دا پیسہ ای اس اسکہ، ہنا بادشاہ نا مسڑے ہلک ہیس، دادے نکاح تس، دا دکان اس چلفیکہ۔ منہ وخت ہرا سوچ کرے کہ دا پین نا چنا سے پد پیشہ کہ کنا پد گڈ نا مالک مرو۔ داسہ امر کیو، دادے اسہ طریقہ سیٹ تو ہمر ہندا سامان تے کم کرسا کیو کہ پدا پاو تا ابا کھٹفیس، تو دادے کشیو تینا انت آن، دکان آن کشیو تا، دا تجارت ٹی کنے نقصان تے۔ ٹھیک ہے، ہرا دانا تا ہندن سامان تے کم کرسا، کم ترسا ترسا پائے ابا نی دکان ئے کھٹفیس۔ داسہ خر سوار مہ، داسہ اے ہیپارا دکان تے ٹی کاریم کینہ، داڑے تو نی کھٹفیس۔ پائے ٹھیک ہے، زائیفہ تہ جندے سوار کریر۔ دریاب نا تہٹ ہننگ ٹی اسرہ، داسہ تاجر پائے، سائیں دا انت قصہ سے کہ نی شائفسا بش مس، خلک تاجر نا بھی لخ بٹیک۔ انتئے حکم اسکہ کس بش مننگ کہ انکار کرے، اوفتا لخے خلوئی۔ فوجیک انکار کریر بھی خلک تا، دانا بھی خلک۔ تو دیر ہنا دریاب نا یام ٹی ہننگ ٹی اسرہ، ہندا تاجر توار کرے، یار ابے اخس مچھی سے، دا مارکو دن کوکڑو کرے، دھکا تس مارکو ئے، دریاب نا تہٹی مارکو تما۔ ہرفے ہنا بادشاہ نا ہنا مار زائیفہ ءِ تہ درے ہنا، قدرت دا مارکو کرے، ہندا دریاب ٹی قدرت چھولی خلسا دا تسینگا، لیکن کھستو، درے ہمو طرفا کہ ہنوئی اسکہ تاجرے، ہمو طرفا دریاب دادے درے زندہ کشا۔ دھوبی اس اسکہ، پچ سلنگ ٹی اس، خنا، یرا انت مرو شاہزادہ ءُ چناس دیر ٹی لڑسا بریک، تینا خدا کہ ہرف تہ کھوکس چو مرو، ہلک چکا کشا تہ کا، یرا سار ءِ تخا تہ مسن، دانا با آن بامس آن دیک۔ وار وار ساہ تما تہ، پدا حوالے تہ ہرفے، پائے امر امر، پائے دہن دیر ٹی بٹر کنے، داسہ پائے نی گڑا داسہ دیر آ ہنوس؟ پائے بس داسہ ای نا الواد اٹ، نے تو مرے پین۔ پائے ٹھیک ءِ، کنا الواد سما کرے، پائے داسہ ای ہندن کر، داسہ ای مار سے اٹ نے تو ٹھانپرہ، نی کنے مسڑی او ویس ایتی، سرخی موسا خل کنے، مزواک دا ءِ کرک، پھلی شا کنے، نا مسڑ اٹ، گڑا نے کہ کسہ شاسا کروٹ، نے سیر چوٹ ہنا کسہ تاندے۔ خلک پھلی خلک تن، والی شاغا تن، آخر سرخی مرخی کرے تن، داسہ شروع کریر کسہ ءِ۔ ہندا کسہ ننا آخر چرینگسا بس، نیا بادشاہ چھٹا کٹا، بس بش مس بھاکر شاغا، ننا دا کسہ کٹا۔ داسہ پائے اڑے ایلم ءِ بھاکر شاغا، راست ایلو اے بادشاہ اسکہ، دا چرینگا تینا ایلم تو بس۔